Intant bundì dal Meteo Furlan Ecosostenibil, previsions di sabide 18 di lui. Îr a è passade une gote frede che à combinât un disio jù pal nord Italie e à fat robe, ancje dans e trombis di aiar. Îr di sere biel, vuê di matine le cjaremo. O vin il soreli, il cielo se bianca le. Però purtroppo a durarà assai pôc, avonde pôc. E quindi o spietin dopo di misdì che rivi un'altre perturbazion, une onde frede di basse pression che a combinarà tampieste, ma tampieste triste, tant triste, tant triste. Quindi o vin innanzidut di sospindi dutis lis sagris e lis fiestis fûr, dopo di misdì, usgnot, e ancje doman. Quindi o vin previsions dopo di misdì variabil, jù pa serade, jù pa gnot, temporâi e tampiestis e tant aiar fuart, jù pa gnot a si scatena il piês. Doman matine varìn variabil, jù pal dì ancje variabil, però varìn temporâi. Une robe di visâsi, i temporâi plui fuarts saran ta zone da Pedemontane e da Pordenonese, nord-ovest Friûl. Ator varìn une moderate situazion di temporâi e di aiar. Sperin dome che si alzedi un tin di buere doman matine che sui l'aiar. Mandi a ducj di Genio.